আজিকে আমি যে লেরিকহার উপলক্ষ আহানর মাঝে হাবি তিল অইছি। বৈষ্ণব গিথানি হাবি গাঙেত্ত প্রায় ফৌবি লাগা আইয়া। এত আমার অজা চন্দ্রমোহন অজা নিজেই উপস্থিতি। আমি লেরিক অহান খানি আলোচনা করতাঙাই। বিশ্রাম দিলে হয়। তে পরবর্তী পর্ব অন্দে আমি জানার চেষ্টা করতাঙাই আর কি, লেরিকহার মোড়ক উন্মোচন বা আসলে পর্ব আহান, হরে কৃষ্ণ। হাবিরাং অনুরোধ আহান আর কি, আমি মণিপুরী নাই, এই যে এলার লেরিক এতা যে নিকুলিলে পর্যন্ত হাবিয়ে চেষ্টা করিক লেরিক আকেইহান সংগ্রহ করে পারানি। অনেক এলা কিন্তু হারপানির উপায় নেই। লেরিকহান পেইলে কিন্তু হারপিতাঙাই, পাকরে বান্ধে। কিতাইয়া? শ্রবণ করে হারপানির উপায় নেই। প্রথমত আমি এলা সাধারণত হুনরাং তে কীর্তনে, অত হুনরাং তে সরাতে। সরাতর মধ্যে কন্যাবি বাড়িতে ডাকুলার ডাকর শব্দ আহান, এতে কর্তালর আহান দিওয়ানিয়ে অনেকটা সময় এমনি না হুনিছে, এলাহান হবা ক্লিয়ার না। এর মাঝে থকুরতাও বিভিন্ন উপদ্রব আছে, অনেক সময় আকবরের আর কি। আমি খালকররাং যে না কাদলে কমানা নাই যে ভুল ধারণা, কিন্তু শাস্ত্রে মাতেরতা উচ্চস্বরে ক্রন্দন অহানউ কিন্তু নাম অপরাধ আহান মাতিছে শাস্ত্রে। আমি বারো উল্টা আহান হারপাইছি আর কি। আমি খালকররাং যে না কাদলে কমানা না। মাণ্ডবর মাঝে আহে যে না কাদরাং তাইলে কর্ম অহান কমানা নাইব, আমার ধারণা। এবং অনেক ক্ষেত্রে বিষয় অহান, জানে লোক দেখাওয়া আহানর কারণে। অতাউ ঠিক নেই। সংক্ষিপ্ত এইসব কারণে আমি অনেকটা কথাটা ক্লিয়ার না, কিন্তু লেরিকহান যদি আমি আতহাত পারাং, তাহলে কিন্তু জিনিস অহান আমি হারপা পারতাঙাই। কারণ এ পর্যন্ত অজার লেরিক দুহান বা আরাকউ লেরিক প্রকাশিল, আজিকাও লেরিক আহান, এতা আমি যদি সংগ্রহ না কররাং, তাহলে আমি নিজেই বঞ্চিত অইতাঙাই। ব্যানার গান খোলা, হ্যাঁ, অসুবিধা আছে না, বলছি। হরে কৃষ্ণ। লমিতেগা হাবি বৈষ্ণবর চরণে শতকোটি দণ্ডবত করিয়া বারো। জয় রূপ সনাতন ভট্ট রঘুনাথ, শ্রীজীব গোপাল ভট্ট দাস রঘুনাথ। আমি এ ছয় গোসাইর করি চরণ বন্দন, যাহা হইতে বিঘ্ন নাশ অভীষ্ট পূরণ। এ ছয় গোসাই যবে ব্রজে কইলা বাস, ব্রজে রাধা কৃষ্ণের নিত্য লীলা করিলা প্রকাশ। এ ছয় গোসাই যবে করুণা করিবে, ব্রজে রাধা কৃষ্ণের নিত্য সেবায় অবশ্য পাইবে। সেই ষড়গোস্বামীর চরণে শতকোটি দণ্ডবত। ছয় গোসাই যদি কৃপা করতারা মাতে, এ ছয় গোসাই যবে করুণা করিবে, ব্রজে রাধা কৃষ্ণের নিত্য সেবা অবশ্য পাইবে। ছয় গোসাই যদি কৃপা করতারা, অসম্ভবতাও সম্ভব অইতই। তো আজিকার সংক্ষিপ্ত প্রবচনে আমি বিশ্রাম দিলাং। প্রবচনে সামাজিক অনেক বিষয়াদি আহানিয়ে অনেক ক্ষেত্রে খানি হালকা অইল সাত, মানে, কিলো দিয়াছি বৈষ্ণব গিরিগিথানি ব্রাহ্মণেভ্য নমঃ, বৈষ্ণবেভ্য নমঃ, হাবির চরণ শতকোটি দণ্ডবত। এর মাঝে কিছুটা মানে খানি কিতা অইল সাত আর কি হলো, তাহলে কোনো অপরাধ না নিবাঙগা। সামাজিক বিষয় তুলানি চেষ্টা করি, অহানে মানে অপরাধ না নিবাঙগা। এরে বিশ্রাম দিলাং, হাবির চরণে শতকোটি। বাঞ্ছা কল্পতরুভ্যশ্চ কৃপা সিন্ধুভ্য এব চ, পতিতানাং পাবনেভ্যো বৈষ্ণবেভ্যো নমো নমঃ। সংকীর্তন এহান হুদ্দা শিল্পকলার অঙ্গহান নাবে, নিত্যদিনকার জীবন আচরণর ডাঙর অঙ্গ আহান। এরে মণিপুরী নট সংকীর্তন এহানর এলা সংস্কৃত, বাংলা, বারো ব্রজবুলি ঠারে ইয়া থার। ইদানিং সময় আমি লক্ষ্য করলাং, আমার জাতীয় চেতনাত উদ্বুদ্ধ অইয়া ইমার ঠারেও আমার পালা কীর্তনর এলা লেঙকরানি অকরলা। গিরিগিথানি, আজিকা আমি আমার পালা কীর্তনর এলার সংকলন আহানর গাঠি ফুকানির কুমেইহান আমি থৌরাং করেছি। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর নাঙ করা ইসালপা আগো, তিলকপুর গাঙর অজা বিনোদ সিংহর যোগ্য উত্তরাধিকারী, যোগ্য শিষ্য শ্রী ব্রজকিশোর সিংহ গিরকে সংকলন করেছে শ্রী শ্রী রাধাকৃষ্ণর অষ্টকালীন লীলা সংকীর্তন লেরিক এহানর আজি গাঠি ফুকানি অইতই। আজিকার এ অনুষ্ঠান এহাত মি সভাপতিত্ব করানির কাজে বিনীত অনুরোধ করুরি আমার সমাজর বিশিষ্ট পণ্ডিত শ্রীযুক্ত ধনকৃষ্ণ অধিকারী গিরকরে। মি ধনকৃষ্ণ অধিকারী গিরকরে আজিকার অনুষ্ঠান এহাত সভামাপুর আসনহান নালকরানির কাজে অনুরোধ করুরি। এই আজিকার অনুষ্ঠান এহাত অতিথি হিসাবে আসনহান গ্রহণ করানির কাজে আমার সমাজর প্রবীণ শিক্ষক বারো মণিপুরী সমাজ কল্যাণ সমিতির প্রাক্তন সভাপতি অজা শ্রী সালিয়া সিংহ গিরকরে অনুরোধ করুরি। গিরিগিথানি, এবাকা মঞ্চগত আসনহান নালকরে দেনার কাজে মি অনুরোধ করুরি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর সংকীর্তন জগতর ইশালপা চূড়ামণি গীতশ্রী অজা চন্দ্রমোহন সিংহ গিরকরে। অতিথির ফালুহাত আসন গ্রহণ করার কাজে মি অনুরোধ করুরি বিচারপতি এস কে সিনহা স্কুলর প্রধান শিক্ষক, আমার সমাজর বিশিষ্ট ব্যক্তি অজা শ্রী রাজকান্ত সিংহ গিরকরে। আজিকার অনুষ্ঠানর অতিথির ফালুহাত আসন গ্রহণ করার কাজে মি অনুরোধ করুরি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর প্রতিনিধিত্বশীল সংগঠনহান মণিপুরী সমাজ কল্যাণ সমিতির ডাঙরিয়া সভাপতি শ্রীযুক্ত প্রতাপ চন্দ্র সিংহ গিরকরে। প্রথমে মি আজিকার অনুষ্ঠানর সভাপতি এবং বিশেষ অতিথিবৃন্দ এবং অন্যান্য মোর আগত বৈষ্ণব সকল এবং বৈষ্ণব হাবিরে মোর অষ্টাঙ্গ প্রণাম, মোর প্রণাম জানাউরি। মি আজি কিতা মাততু, মি লেরিক সম্পর্কে সামান্য কিছু মাততু, মাততুহান উৎপত্তি বা পটভূমি। উৎপত্তি পটভূমি হয়, দিয়া মি ছোটবেলা থেকে একটু গান পাগল মানু আগো। যে কোনো গানের প্রতি আকুল আকর্ষণ আছিল। তারপরে পরবর্তীতে আমার সংস্কৃতি, মণিপুরী বৈষ্ণব সংস্কৃতির যে কীর্তনর এলা, এতা তে ছোটবেলার থেকেই আমার পরিবার এহানেই এই কীর্তন পরিমণ্ডল আহান, এহাত্ত মোর আগ্রহহান সৃষ্টি বলে মোর চাকরি জীবন শেষ ইয়া দাদার সঙ্গ নিলুয়া, দাদার আঙ্গ শুনতে শুনতে ইহার প্রতি পাগল ইয়া বলবো। আতে রাতে মাঙতে এই যন্ত্রণা মি কোন ভালো। এতা কুম্পা মি বিচার করি, মি এতা উদ্ধার করি, দাদার আঙ্গ এতা শীঘ্র এতা হাবি তা যেতা কাম করিসে বা তা হারপাসে, আগাগোড়া মোরাং হাবি লেখা যেয়া গেলগা, আতে এতা এহান মি না মাঙক, এতা আগে তে কর, তাতে অশিক্ষিত করবে কোনি, এতা ব্রেন মুখস্থ শক্তি সাংঘাতিক। মৃত্যুকালে পেয়া, দাদা হ্যাঁ মাত বললে, করতে পারলো। আচ্ছা, এতা জিনিস এতা মানুষ এতা বলবার মি প্রকাশ করলু তাহে, মোর শক্তি খুব কম, নিজে, অনেক মানু, অনেক দয়ালু মানু, উৎসাহী মানু উৎসাহ দিলা, সাহায্য করলা। আপনি সাহায্য করলা, তা মাতানি আলোচনা এগুলো নাং না মাতি, মি অনেকে সাহায্য করলা, সাহায্যর মাধ্যমে আজিকার এই এহান প্রকাশ ইল, এহান মি ভগবানের কাছে মোর মানে কৃতজ্ঞতা এবং সন্তুষ্টি মোর শেষ নেই। ভগবানে মোরে এহান করে নোয়ারিয়া মরলু এবং জীবনে মনে হয় মি অপূর্ণ ইয়া, কিতা মাততু, এহান পেয়া মোর কথা, হাবিয়ে আশীর্বাদ করে দিবা, মোর দাদা বলে, মোর দাদাও যেন পারে গিয়া ভগবানের আশ্রয় পেয়া থাক বুলিয়া, এহান মাতিয়া মোর কথা লমকরলু। হরে কৃষ্ণ। গিরিগিথানি, গীতশ্রী চন্দ্রমোহন সিংহ গিরক বারো মঞ্চগর অতিথি সভাপতি গিরককে হাবিয়ে লেরিক এহানর গাঠিগ ফুকানিত পাংলাক করলা। গিরিগিথানি, আজিকার শ্রী শ্রী রাধাকৃষ্ণর অষ্টকালীন লীলা সংকীর্তন লেরিক এহানর গাঠিগ ফুকাদিল আমার অজা চন্দ্রমোহন সিংহ গিরকে, গিরকরে নিয়ামপারা থাকাত ধারপো উড়িমি। গিরিগিথানি, আমার রাস কীর্তনর এলা এতা বাংলা, সংস্কৃত, ব্রজবুলি অনাই মনোযোগ দিয়া হুনলেও পুরা এলাহানর অর্থ বারো পাঠ উদ্ধার করানি সহজ না। মানে আমি এসারে লেরিক আহান বাসিয়া আসিলাং, যে লেরিক এহান পাকরলে আমি এলার শুদ্ধ রূপহান হারপিতাঙাই। যদিও আমার ঠারে আমি গেলগা পূর্ণিমার আছে চন্দ্রমোহন অজা গিরকর অষ্টকালীন লীলা সংকীর্তনর এলার সংকলন আহান আমি অজা গিরকর আত খুত্তল পেইলাং। বারো আজি আমার সমাজরে খুত্তল দিল শ্রী ব্রজকিশোর সিংহ গিরকে আমার অষ্টকালীন লীলা সংকীর্তনর মূল এলা তার সংকলনটা। এরে সংকলন এহান সম্পাদনা করতে যে গিরকগই পরিমার্জন বারো সংশোধনর দায়িত্বহান নিয়াছিলগা, ও গিরকগই ইতা আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর কৃতি লেখক আগো শ্রী হেমন্ত কুমার সিংহ গিরক। গিরকে আমার বৈষ্ণব শাস্ত্রগ্রন্থ ওটা হাবি নিকালিয়া ওটা পাকরিয়া এরে লেরিক এহার এলা তা পরিমার্জন করে দিয়াছে। মি এবাকা হেমন্ত কুমার সিংহ গিরকরে কথা দিয়া চুটি মাতার কাজে অনুরোধ করব। লেরিকহান পাণ্ডুলিপি এটা যা মই দিয়া আছিল, তা সম্ভবত 1.5 বছর আগে ইয়াত আইবো। মোর কাছে লেরিকহান দিলি। 1.5 বছর আগে লেরিকহান আজি কিন্তু সেইটাই করতে মোটা খালি দিল প্রায় এই আস্তা 1.5 বছরে মোর কাছে দিলসে। মোর কাছে আমি হাবিরা ক্ষমা প্রার্থনা করি। তার আগেও 1.5 বছর আগে লেরিকহান হাই হয়েছে। এহার মাঝে বিষয় আহান মাতানি চারা, লেরিকের সংকলিত যে মাতিছি, এর কথা আহিতে পারে। যেমন লেরিক এটা কিন্তু আমার এই লেরিকর যে এলা এটা আমার প্রচলিত যে চলের, যে মানে বিদ্যাপতি, চণ্ডীদাস বা জ্ঞানদাস আমার যে পদর পানি কেন আমার অষ্টকাল গান যেহান আছে, ওর অংশ বিশেষ বা আমার ভানুদাস করোনা যে চলিছ সারা আমি মাতি গেছি। প্রত্যেক এলার হয়তো বা আগু বিকল্প ধারা যে দুহান তিনহান, এর সকাগো উপায় নেই, এর ডাঙর বিষয় হয়। আমি তো বিষয় আছে, দেওয়ান চন্দ্রমোহন ওঝার লেরিকহান নিল, ওঝার মানে মৌলিক লেরিকহান। এর আগে লক্ষ্মীন্দ্রদার মাধ্যমে প্রসাদ ওঝার লেরিকহান প্রকাশ হয়েছিল, তখন বাংলাদেশে প্রচার কমেছে, কিন্তু লেরিকহান আমি পেলাম আর কি। ও প্রসাদ ওঝার নিজের করা, ব্রজমোহন ওঝার, প্রসাদ ওঝার, আর ওঝার লেরিকহান পেলাম। কিন্তু এ লেরিকে যদিও মৌলিকহান নাবে, কিন্তু ডাঙর বিষয়টা যে আনিতা, আনুপূর্বিকভাবে আটকালর যে অষ্টকাল একেবারে ওই সায়ংএত্ত অকরিয়া বা অধিবাসেত্ত অকরিয়া পরের দিন বিজয় করানি পর্যন্ত, এছাড়া আনুপূর্বিক লেরিক কিন্তু আকখানও নেই। এহান পইলাকা লেরিক। অন্তত মি না দেখেছি, থাইতে পারে হয়তো নেই, এলা যেটা আছে তা হাবি মানে ওঝালোকর করপেকর মধ্যে কিন্তু লেরিক আকারে একাও পাসি বুলিয়া মোর অন্তত জানা নেই আর কি। এন I N সকা হইলা। এর মধ্যে পরবর্তীতে আমি চেষ্টা করতে হয় তাই করে স্কেচখান ধরিয়া বাকি যে এলা থাকে, প্রত্যেক এলা যে বিকল্প আছে, এলাটা যদি আমি দিয়া পারো, তাহলে আমার মূল বিষয়ও নাই আর কি। আর এক বিষয় আমি এবারে সবসময় আমি আমার ঠারর প্রসঙ্গ আনতে মাতনা। এরও মানে প্রশ্নবিদ্ধ হইতে পারে যে এবার মানু ঠারো বা মেইতেই আগে প্রচুর মেইতেই ঠারো কত আগে 1970 সালে আগে গোবিন্দ লীলামৃত অনুবাদ করেছে। তাই অন্তত চেষ্টা করতে আমারটাও এনে বা চেষ্টা করে অনেক বছর ধরে। এবার নোয়া করে বাংলা ব্রজবুলি বা সংস্কৃত লেরিক ছাপানির কোনো দরকার কি আছে না? দরকারহান এই অর্থে অনুবাদ সেইতে গেলেগাও, নোয়া করে অনুবাদ করতে গেলে তো মূল লেরিক অনুবাদ হইবে। মূল স্ক্রিপ্টর দরকার কোনোদিনও শেষ নাই। বিদ্যাপতি চণ্ডীদাস আমি কোনোদিনও পাহরিব নোয়ারো, তাকে আমার লগে অবশ্যই থাকে। এবং বিদ্যাপতি চণ্ডীদাস কোনো তেইপাং মানুহ না, সম্পাদক। তাকে যেহান লেখেছি হয়, ভজনর অনুভূতি প্রকাশ করেছে এটা। তাকে রাধা গোবিন্দর মহাপ্রভুর একেবারে একান্ত নিজজন। জ্ঞানদাসে যেহান মাতের ও তার কল্পনাহান নাবে, তার ভজনর অনুভূতি প্রকাশ করেছে। ওহানে মহাপ্রভু জয়দেব, চণ্ডীদাস, তাঙর কথা আস্বাদন করে তাহলে। ওহানে সেই পদ তার অবশ্যই দরকার আছে। আর এর মাঝে মোর ব্যক্তিগত বিষয় আর লেরিকে কথা হই দেনার পরে আমি মাত্র 1.5 বছর প্রায় ইয়া বললাম। কিন্তু পরিবার জন্য কিছু চেষ্টা করিলো হাইগা, কিন্তু কতদূর কি আনিছে অনেক বার দেখলে হাবিতা না। সংস্কৃত শ্লোক তাই আমি চাই ওটা যে লেরিকহার লগে মিলানি, হাবি শ্লোক মিলা নোয়ারিছে। শ্লোক আহান, এর মাঝে আমি হারপুরে কিন্তু লেরিকহার লগে মিলানির মতো লেরিক মরাং নেয়ছে। এক পর্যায়ে কি এমন দুঃখ লাগে, এক সপ্তাহ যাবত বিচারতে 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 নেই দেখছি। এই সময়ে নোয়া লেরিক আহান, লেরিক আহান অনেক প্রাচীন কিন্তু মরাং নাই, এটা পইলাকাহান এটা কবি কর্ণপুরর শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য চরিতামৃতম। চৈতন্য চরিতামৃত এটা আমার কৃষ্ণদাস কবিরাজর, কিন্তু কবি কর্ণপুরর লেরিক আহান এটা কৃষ্ণ চৈতন্য চরিতামৃতম সংস্কৃত লেরিক আহান। যে শ্লোকখান বিচারি হাঙ্কা না পাইলা শ্লোকহন, মিলা নোয়ারিছিল শ্লোকহন, ও লেরিকর পয়লাকা শ্লোকহন আছে। অনু নি ঠাকুর ভগবান কৃপা। এই 1.5 বছর মি লেরিকে অনেক চেষ্টা করি, সেই দিকে মানে, তারটা হয়তো কোনো উপকার নাইতে পারে, হয়তো অনেক ভুল ভ্রান্তি আমার থাকে, কিন্তু মোরটা অনেক উপকার। আমার সংকীর্তন সম্বন্ধে কোনো আইডিয়া নেই ছিল। যেহান আমি বারে বারে মাতলাম, লেরিকর দরকার নেই, একটা পাঠর মধ্যে মাতলাম যে ইশালপা যেতা এলা দিতারা, এনে দুয়ার বে যে ইশালপা, তাকে যে এলা দিতারা, বুকো আমি এলা শ্রবণ করানি, বুকো তাকর নাবিয় আছে, কর্তানোর বাড়ি আছে, এরপরে থপুরা বা বিভিন্ন উপদ্রব আছে, আমি উপদ্রব বলতে পারি। অনেকাংশে, অনেক ক্ষেত্রে তো উপদ্রব ইয়া করে। লোক দেখাবাই আবার অনেক সময় আর কি। হুনতে কর্কশ ইয়া গেছে, বিষয় অনুসারে গেছে আমার অনেক সময়। এত উচ্চস্বরে কাঁদিয়া মানে অবস্থা করানি মানে হুনানির কোনো উপায় নেই। অনেক সময় ভাবুক খাম্পর দ্বারা কিন্তু হুনতে উপায় নেই। বইছে যে আমি মানে আস্বাদন করানির, এমনিতে লেখা করতে গেলে নাপারিছি। ওই সময় আমার করানির উপায় নেই। এই অবস্থায় এদিকে হয়তো মোর স্যার যেতা নবীন আছিলা, তার অনেক সুবিধা হইতে আর যেতা বেসরকারি হাবিরে ধন্যবাদ। এ যেতা ভুলভ্রান্তি নিকুলতই এই বাকি তাই যেতা পরবর্তীতে আমি বারো মাতরাং। এলা তার যে বিকল্প এলা অবশ্য আছে, ওতা আমি আগে করে পারলাম, ওজা কোথাও বলে আমি ডাঙর জিনিস আনা নাই। এর আমি স্কেচ আর করেছি আনে, হাবিরে হমা দিয়া। দেখবে যে এর পরিমার্জন করিছি বুলে যেহেতু মাতলো, কবি সম্পাদক গিরকে ভুলভ্রান্তি অনেক কিছু থাইলো, তা মরাঙে বর্তা, গার্জিয়ান মর, কিনা তা, আমার বানানে বা শ্লোক বলতে বা এরকম থাইলে। দুঃখর বিষয়, আর আমি অনেক চেষ্টা করলাম করি, বিষয় আর প্রেসর লগে যেতা সম্পৃক্ত, তাই হাবি যায়। অনেক চেষ্টা করে যে বা প্রিন্ট করো না, প্রিন্ট করি আহ বললে আবার দেখো না, ঠিক করলাম, আমার বারো মশারি আর থাকবে। এই বিষয়ে কিন্তু যেতাই প্রেসর লগে আছি দেখা যায়। র, লেখলাম র, বল, লমিয়া প্রিন্টে আগে ও বইয়া বইয়া থাকে। আমি ঠিক করে দিব বারো কিসে, প্রেসর ভুল বুলতাম না। ওসারে অনেক মিস্টেক থাকতো, অজান্তে তো অনেক ভুল আছে, সত্য না। তা হাবিরে হমা দিয়া, তোমার বক্তব্য আমি একবারে আসি। এই শ্রী রাধাকৃষ্ণ অষ্টকালীন লীলা সংকীর্তন লেরিকে আপনার মোড়ক উন্মোচন বুলরাং বাংলানো, আমি গাঠি ফুটানি আমার মানুষ আছো। এই অনুষ্ঠানে যদি আছি সভা, শ্রদ্ধেয় সভা মাপু, উপস্থিত সুধীজন, যেতা আমার হাব্বি গুরুজন, আমি আমার খুব অধম। এবং মোর সম্মুখে যেতা গিরি গিথানি বৈষ্ণব আছি হাবিরে মোর শ্রেণীগত নমস্কার, ভক্তি শ্রদ্ধা। অষ্টকালীন লীলা, আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ এহান অন্যান্য সনাতন ধর্মীরাংত খানি আলাদা। অন্যান্য সনাতন ধর্মী যখন নামহান্ন থাকি থা পারতারা, লীলা প্রবেশ করানির ক্ষমতা বা অধিকার নেই, সেহাত আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, আমি লীলাহান্ন, ভগবান শ্রীকৃষ্ণর লীলাহান্ন আমি মত্ত ইয়া থারাং এবং অহান আমার অন্তিমকালে উদ্ধারর পথহান বুলিয়া খালকরিয়া অহান্ন আমি সব সময় চেষ্টা করিয়া থারাং। আজি আমি ছোটবেলাত্ত দেখলাং, কর্ম দেখিয়া আহরাং, লীলা সংকীর্তন দেখিয়া আহরাং, কিন্তু এসারে ধারাবাহিকভাবে লেরিকর আকারে বা ওজা লোকর পরপেক আকারে তাঙর করে থাইলেও আমি স্বচক্ষে না দেখিছি কোনোদিন, কারণ আমি লাইনো হমিলেহে দেখতাং নাই। সুতরাং আমি দেখানির সুযোগ নাইছে, কিন্তু আজকে এই কিছুদিন আগে গত বছর, গীতশ্রী চন্দ্রমোহন ওজা মোর কাকাগো, তার চেষ্টায় আমি লেরিক এহান নিকুলিছিল দেখলাং, অনু এসারে গাঠি ফুটানি অনুষ্ঠান মোর সৌভাগ্য ইছিল এবং আজিকাও আন দেখলাং, এহার অর্থহান ইলতা, আমি লাইন এগোত দিন দিন, আমি যদিও মাতরাং এবার সব ধর্ম কর্মত নেই বুলরাং, কিন্তু না, আমি ধর্ম যে সচেতন ইছি এবং ধর্ম আমরা আক্রিয়া ধরিয়া থানার চেষ্টা কররাং, এহার লক্ষণ না, এই যে আস্তে আস্তে এগুলা অগ্রসর ইয়া আহে। এ আমার কাজে অবশ্যই হবার লক্ষণ না, হবার সংকেত না। এবং আরাকউ এসারে অনেক শিল্পী নিকুলতাই বা চেষ্টা করতাই এবং ধারাবাহিক আমারে এই ধরনর লেরিক উপহার দিয়া আমারে এই লাইনে গেলে আরাকউ আগ্রহ করে দেয়, পরিষ্কার করে দেয় লাইনে। এর একটু আগে মোর শরদিন্দু ডাক্তারে যে কথাহান মাতিয়া গেলগা, যে আমি ওজা লোকর মুখেত্ত হুনে হুনে এলা এতা হুনরাং এবং ওজা আগরাংত ওজা ওরাং আহিতে শব্দগত পরিবর্তন, ভাষাগত পরিবর্তন ইতে ইতে অনেক সময় যেহান মাতানিত আছে লেখক গিরকে, হয়তো বিরূপ ইয়া, বিকৃত ইয়া, উল্টা অর্থ আনো অনেক সময় আহা পড়েরগা। এই লেরিক আকারে অতা থাইলে অতা সংশোধন ইয়া আইতই। লেখা যখন আইতই গিরক আগই যখন লেখিয়া চেষ্টা করতই তখন ভুলহান আর না লেখবো, কিয়ান শুদ্ধহান আনানির চেষ্টা করতই এবং অহান শুদ্ধহান আইতই। যেমন, মি একটু ছোট্ট উদাহরণ আহান মাতুরি, আমি সেন্দা আরতি আহান দেরাং, জয় যুগল কিশোরী বুলিয়া। এলা কোন ইশালপাই কিসারে দিতারা ভগবানে হারপাছে, ভগবান হাবিরতাও হুনের, হাবিরতাও দেখের, তা হাবির মনে হারৌ ইয়া সন্তুষ্ট ইয়া গ্রহণ করের বুলি। কিন্তু এলা ইশালপা আগই দিলে এক এক ল্যাঙ্গুয়েজ ব্যবহার করতারা, শব্দ তা কুঙ্গ বা তারা কিতা, ওই আকসারে আরাক ইশালপা আগই আরাক শব্দ আগ ব্যবহার করতারা। কিন্তু এর মৌলিক জিনিসহান তোমার আগ্রহ তো আমি নাপারাং। আঙ্গল ওজা লোকরাং মি দুগো আগরাং আঙ্গল দ্বারা মাতলা, হাই এই ওজা লোকরাং যেসারে হুনিছু অসারে মি দেউরি নাই বুলতা। এর সঠিক শব্দ হওয়া নাপারাং। তো মি আশা করতৌ আমার ওজা লোক যেতা এই সমস্ত, এই বিষয়ে যেতা খুব বেশি নজর আছি বা চর্চা করতারা, এতার সঠিক শব্দ নিকালিয়া এবং সঠিক মৌলিক জিনিস অহান যদি আর, তাইলে আরতিহান হোক, এলাহান হোক, অহান লেখকগই যে নিংপাহান লেখিছে অর ভাব অহান আহিতই। অথবা অহান যদি আমি করে নোয়ারাং, তাইলে পুরা সময় তার লিখিছে নিংপার বিরুদ্ধার্থক অয়া পড়েগা। এমন শব্দ আছে যেতা উল্টাহান অয়া পড়েগা। অহানতে মি অহানাত আমার শিল্পী যেতা আছি, জনবালা শিল্পী গোষ্ঠীরে মি অনুরোধ করুরি, দরকার অইলে আমি যে সব ধরনর সহযোগিতা আমি সমাজ কল্যাণর পক্ষত্ত করতাঙাই, আর্থিক সহযোগিতা পেয়া আমি কোনোদিন আশ্বাস দিলাং। আমি যদি সালভা কিরক আগ যদি আমার সংস্কৃতি আর রক্ষা করানির কাজে যদি ও ধরনর চেষ্টা করতারা, তাইলে বিশেষ করে দুহান জিনিস মোর খুব খটকা লাগের, আহান ইলতা আরতিহানি, যুগল আরতিহান, বা ওই যে আলাদা আহান আছে, আরতি দুহান তিনহান হুনি, এক এক ওজালোকে এক এক ভাবে দিলা। অহানি এক এক অনা মৌলিক অনা। আর আরাক আহান আছে, আগেদে আমার তা মঙ্গলা আরতির সময়হান। এই মঙ্গলা আরতিহানো এক এক জায়গায় এক এক ভাবে, মি দুই তিন জায়গায় গেলুগা জানার চেষ্টা করলু, করিয়া চেইলু, একেবারে ধারাবাহিকতা রক্ষা না। এহানো মোর মনে হয় আমার গীতশ্রী ওজা আছে, তার জীব মানে, তার যেতা অনুসারী আছি, ব্রজকিশোর দা আছে, বা আরাকউ যেতা শিল্পী আছে, তাঙরে লইয়া যদি দরকার অইলে তাঙরে ডাকিয়াও বইয়া যদি তাঙি এককভাবে আর মৌলিক আর সিদ্ধান্ত নিতে লাগা, তাইলে মনে হয় আমি সঠিক জিনিস পৌঁছে পারতাঙাই বুলিয়া। এবং অহান যদি আমার লেরিক আগত দিয়া দিতে লাগা, আজিকাত্ত আরো 20 বছর পরেও যদি স্কুলর পাঠ্য করিয়া দিয়া থাক, তখন আর অহান ভুল অনার সম্ভাবনা কমর এবং সঠিক হওয়ার পরবর্তী জেনারেশন, পরবর্তী সময় আমার সঠিকভাবে আইতই বুলিয়া মি নিংকরুরি। আর ভজন সাধনর কথা, এই যে আমার লীলা সংকীর্তন, মি অষ্টকাল বহরা, মি চেষ্টা করুরি অবশ্য অনেক সময় সংকীর্তনে গেলে নামহান নিতারা হুনানির চেষ্টা করুরি, কিন্তু অনেক সময় ওই যে আমার এই, মাতলো, কিতা, পলাশে মাতলো যে এমন লোকে তারা হুনে নোয়ারে, বা অনেক সময় সভা বুজন, সভা বুজনও সংকীর্তনহানাত পিছপরা দিয়া বহিয়া কাদার লগে য়ারি দিতে মি দেখিছু। এহান সভা বুজনও করতারাহানে, আর ইমান ঘরর বাড়ি আর থাই দিতাই অন্তে আর লেপা আনে। অহান মি আর বারো করিয়া লাভ নেই। অহান তাগড়াক দিলাক। যাবা যাই লাভ লাগি তাগড়াক। যাই হোক, মি একটা দেখাইতে লাগুরি। আর লীলা সংকীর্তনর দোষ কথা মি মাতে নোয়ারুরি, মি ধার লাইনর মানু মি নাগই। মি এতা নোয়ারুরি, তবে বাহির দৃষ্টিত্ত এতা করতে যদি কোনো ইসালপা, কোনো ডাকুলা, ডাকুলার এমনও আছিল। আমার ভানুবিলর ওজা আগ দৌ ইলতা গত বছর, তনুদা। তনুদার অনেক ভালো জিনিস, অনেক ফুল ভালো ইয়া আছিল বুলিয়া মাতলা। ওজালোকে তারে মাতিছিলা, মি দুগো তিনগোরে ঘরে ঘরে গিয়া মাতলুগা যে তুমি তারাংত যেতা আছে অর্জন করেই, তারাংত যেতা আছে থই, সংরক্ষণ করিয়া থই। তে কুঙ্গো পারিছি, কুঙ্গো নোয়ারিছি, শেষ পর্যন্ত মি যেগরে মাতিলু ধীরেনরে, মাধবপুরর ধীরেনে মাতলো, মি খানি আনিছু কাকা, কিন্তু হাবি নাদিয়া আছে মোরে। তে এসাদে তাও অনেক লোক ওজালোকরে মি উদাত্ত আহ্বান জানাউরি যে, আজিকা তুমি ওজালোকে নাং পালইছ, আজি তনুদা অইছ, আজি গীতশ্রী চন্দ্রমোহন অইছ, তুমি লইয়া গেলে ইয়াতে লাভ নাই না। সমাধান আগরা ঠিক করিয়া দেইগা। এহান তুমি অনেক সময় দেনা খাতা না পারাই, না খেয়াল করা তোমার, কিন্তু মি আশা করুরি যে তুমি এতা সিলকরিয়া উত্তরসূরি আকি সঠিকভাবে থইয়া দেইগা, যাতে পরবর্তী সময়ে সমাজ এহান উদ্ধার করোকা বলে পরবর্তী সময় হিকোকা। এহান মনহানাত থইয়া, উদার মনে দিয়া দিয়গা, মি এহান হাবিরাং অনুরোধ করে, হিসা করে সমাজে মাতুরি নিয়ম। আর এই সমস্ত আমার সংস্কৃতি আর মি এহান একটু অপ্রাসঙ্গিক আহান মাতং। এখনো আমি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া সমাজ ভারতর কথা বেলা বেলি, আমার মি ভারতেও গিয়া দেখিছু বা, আমার বাংলাদেশে এখনো কিন্তু আমি আক্রিয়া ধরিয়া থা পারিছি ভারতর তুলনায়। আমার মণ্ডপে এখনো আমি পেন্ট পিদিয়া হমানি না দরাং, পেন্ট পিদিয়া আইতারা, চেয়ার তো ভারতে বহুয়ার। কোনো সময় বেজাতনো আছি দেশহান আমি হাবিতা করে নোয়ারাং, কিন্তু বেজাতরে বার্তন করানিও লাগে, বেজাতেও আইতারা, আহিলে বার্তন করিয়াও আইতারা, না করিয়াও আইতারা। তানুরে আমি মাণ্ডপর বাইরে থনার চেষ্টা করানি, দরকার অইলে প্রসাদ আন দিয়া, আলো আন দিয়া দিয়া অইলেও, মাণ্ডপত না বহুয়া, তা জুতানো আহিতে পারে, পেন্টনো আহিতে পারে, তারে বাইরে বহুয়ানি। এহান আমি হাবিয়ে থই, আমার কৃষ্টি কালচার এহান ধরিয়া থই, মনে প্রাণে আমি এহান, আমি কিন্তু নাঙ্গা ইয়া উন্নত ইয়া আছি এহান। মণিপুরী কৃষ্টি কালচার এহান, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া কৃষ্টি কালচার এহান, আমি আমার এরো আগে হুকানো যত উন্নত অইছি এহান। তাইলে এতা বেলা বেলা দেয় অনেকটা। তাকে এগোতে নেই পারা। সুতরাং আমি আমার এহান নাং পালইয়া আছি, এহান আরাকউ ধরিয়া থই, হাবি এহান নিংকরিয়া, ভগবানর নিঙে, এহান হাবি ইচ্ছা করি যে আমি আমার কৃষ্টি এহান ডাঙরিয়া থাই বুলিয়া, এহান মাতে মি মোর বক্তব্য লমকরুরি, আজি মোর বক্তব্য।